Efectivament, augan, tres dias d'Hestiv'Òc e nosautes qu'avem prepausat de har Hestiv'Off e d'arcuelh quauques grops ací au Ska Café. Que n'i a dejà pro de trebucs anonçats dab aqueths ahars de grafic, que van dejà de costat. Qu'avem decidit de'n har drin mei, de tribalhar sus Hestiv'Òc, mes tanben d'organizar causas, de har quauques concèrts, de har quauques emissions en lenga nosta, de hornir en mei la varietat d'Hestiv'Òc, qui hè dejà cinèma, qui hè dejà teatre, qui hè dejà ràdio, e que s'èm dits que Hestiv'Òc, que podè vàder Hestiv'Off, e vàder quauquarren de hèra important tau jornalisme en lenga nosta. C'est pour toi, Jansemin. Qu'avem justament la FIM'Òc qui gavida aquestes quate dias de dirècte dab mantuas ràdios, donc Ràdio País e Ràdio Auloron. Ua collaboracion jornalistica, segur, dab un jornalista de Ràdio Auloron, jo, e puish tanben lo costat tecnic, dab un tecnician e la tecnica de Ràdio Auloron. E l'idèia deu costat de la tecnica qu'ei de har la tecnica deus concèrts, mes tanben de hicar en dirècte las nostas emissions, que sia sus Ràdio País o Ràdio Auloron e puish d'autas ràdios partenàrias. Qu'ei ua aliança, qu'ei ua aliança vertadèra dab Ràdio Auloron, la FIM'Òc, La Setmana e Ràdio País, que s'èm amassats mei d'un còp entà véder un pauc çò qui cau har, dejà la moneda, pr'amor qu'i a besonh de sòs tà har viéner los grops, e tanben entà ensajar de trobar un esperit, pr'amor un hestenau off, que cau tanben trobar un equilibre dab los grops, causas qui ne sian pas tròp pròches de çò qui a sus l'empont oficiau, e trobar un esperit, donc qu'avem decidit de har viéner grops locaus, e un pauc de tot, un pauc de pop-rock, d'electro, un pauc de musica argentina, un pauc de trad tanben biarnés, un pauc de musica tanben de Lengadòc, un drin tanben, un pauc de tot, e dab grops un pauc a despart en rapòrt a çò qui's hè sus l'empontatge d'Hestiv'Òc. Una aura eternal, causirem la resisténcia, qu'escovarà las leis, serem liures, ma mongin. Qu'ei çò qui apèli la pagalha intelligenta. Que ditz, ben, normalament qu'i a un planning, normalament qu'i a tot çò qui pòt estar previst, qu'ei previst, e puish après qu'i a çò qui apèli lo plaser deu dirècte, qu'ei a díser lo monde qui ne vienen pas, que deven viéner, o qu'arriban en retard, o lavetz los qui son aquí n'an pas comprés que deven passar ad aquera òra. Doncas, ben que s'organizam, ben qu'ei aquò lo dirècte, qu'ei aquò lo plaser de la ràdio, qu'ei a díser de s'adaptar tot lo temps, s'adaptar e adaptà's a la situacion e adaptà's au monde. Tot lo monde que passan, bon, Didier Fois, segur, qu'ei lo grand responsable d'Hestiv'Òc. Après que hèm passar tanben lo ciutadan lambda, com disen tostemps, per exemple, ier que soi anat dens un ostau de retirada qui participa a Hestiv'Òc, e qu'avem hèit parlar un tipe, un òmi qui s'apèra Philippe Castellet, qui a 90 ans, e qu'èra tot urós de parlar a la ràdio, e la ràdio en lenga nosta. E puish après, que hèm parlar monde mei coneishuts, com lo Renaud Lassalle de Papagahús, com lo Florent Mercadier. Qu'ei aquò lo principi deu jornalisme en lenga nosta, qu'ei de parlar de tot en lenga nosta e de har retenir la lenga e la cultura nosta. B'ei vertat que sembla completament naturau d'ac har, mes ei vertat que totun ua organizacion, ua gran organizacion, abans las emissions de ràdio que s'hasèvan sus un petit taulèr, on n'i avè pas pro de plaças, donc l'an passat, qu'ei lo prumèr còp, las emissions de ràdios que se hasèvan dens un estanquet dab un pont vertadèr, pro de plaças tà imaginar causas mei granas e diferentas, e, mes vertat que d'autes còps ne's podèvan pas har, pr'amor qu'i avè un petit taulèr, sonque çò qui calèva tà har emissions de ràdio.